Woi, ngapo kau di situ? Woi, Tio. Woi, halam kau. Apo nyari sungai sini? Woi, ngapo kau di sungai sini? Apo lagi kau nyari-nyari aku ini? Woi, macam mana ya aku itu? Jangan naik, jatuh kau kelak. Tidak jatuh. Hah? Ambo cari-cari kau. Ngapo kau cari-cari ambo? Ambo cari di rumah dak ado. Kamu pergi ke kantor kau dak ado. Mano kau di siko, ngapo kau siko? Lah siko kau nyari kersiap. Apo itu kersiap? Hah? Orang Rejang idak tau kersiap. Tengok itu kersiap. Ya Allah, ya Tuhanku. Kau makan iko, batu itam kau makan. Lah kersiap. Kau kersiap iko kau. Siput iko lah. Weh, idak nyari restoran siput-siput. Kersiap, tau kersiap idak? Idak kau tau siput. Weh, ambo idak ambo nak jadi Rubiah lah. Idak jadi. Ambo nak bagian iko ajo, bagian pembagian bantuan. Macam mano SK kau lah diketik Rubiah situ, Odi Rubiah. Kau hapus lah itu, weh. Malas ambo ngurus manyek-manyek, ah. Kau nyo bau. Ah, malas ambo. Cak itu, ah. Ah, pokoknyo ambo di bagian iko ajo, bagian pembagian bantuan ajo, ya. Kemaren kau ndak Rubiah, kecek kau iko idak lagi. Cak mano ngurus kau ajo SK, lah diketik, lah di-print, ulang lagi. Jadi apo kau lagi? Wah, ambo tu sesuai keahlian. Jangan kau taruh orang idak sesuai ahlian. Kelaknyo, kalau ambo masuk Rubiah, idak sesuai kau marah ambo. Apo ahli kau? Ahli pembagian-pembagian bantuan, ahli ambo kelak. Yo? Ah, pintar ambo. Apo? Cak itu bagi-bagi, cak itu. Yo, ambo bagi-baginyo kelak. Kalau ado bantuan, langsung ajo kek lalui ambo. Idak usah lalui orang lain, ya. Idak yo, cak itu, wak. Kau yang bagi, pacak lah ambo yang aturnyo. Lah, macam mano kamu ini? Ah, pokoknyo kau jangan ragukan ambo kalau bagian bagi-membagi tu. Ah, bagus kerja ambo kalau bagi-membagi. Kalau masalah Rubiah tu, ambo mikir-mikir, kok ado yang tayuk mati, ambo ngurus, malas ambo ngurusnyo mati lah. Lah, jadi kau cak mano nak jadi pembagian? Pembagian, kalau ado. Pembagian apo? Warisan? Apo yang ado, yang itu bantu sosial apo, ambo yang itu. Nah, bagus kerja ambo kalau bagi bagian itu. Harus amanah cak itu tu. Iyo lah, amanah, sakinah, mawaddah, warahmah, ambo kasih galo. Nah, macam itu. Nah, pokoknyo jangan kau iko lagi, yo. Makan kau kersiap? Apo kersiap, kersiap? Lah, iko, si kamu ngecek ke kau lah, maso kau idak tau kersiap asal-usul kau. Orang Rejang cak iko idak tau kersiap. Ah, iko lah namonyo kersiap. Macam mano makan iko? Lah, ikonyo cutiaknyo dipotong, diisap, manih-manih, cutiak cubo, ha. Hei, walang kebodohnyo kau makan kersiap ini. Macam mano nyongkel-nyongkel makan ini? Lah cutiaknyo tu, manih diisapnyo, cak iko lepas orang. Woi, jangan kau makan ini, tetanus kau. Jangan nian kau makan ini, ambo nengok iko lah besi-besi, kau tetanus kau makan ini, cubo nengok yang lain. Lah, apo pori orang makan iko kalau di iko, iko semlako, ah. Ya Allah, ya Allah, iko lah kurap pulo, kau nak makan kurap pulo, kau makan gatal-gatal, kau makan kau. Ya Allah, ya Tuhan. Iyolah. Idak ado makanan lain kau di siko? Lah, iko lah enak, makan cutiaknyo. Ngapo kau makan cutiak, ya Allah, ya Tuhanku, Di. Weh, jangan. Potong cutiak kurapnyo tu. Ambo kecek nyangkek kau, yo, jangan nian kau makan iko. Ambo, weh, ngapo ngeri nian ambo nengok kau makan kersiap ko. Jangan, yo. Lah, iko lah makanan kito ko, cak iko lah. Ha, iko lah Di, ha, cak iko lah kau ko. Ha, muluik cak iko. Ha, muluiknyo, ha. Butuak cak iko. Kersiap mujai butuak cak kau lah. Apo kersiap mujai butuak? Memang ambo tu gawe ambo elok, gawe ambo apo ndak kau suruh elok, ambo gawe ambo. Jangan kau makan. Cak itulah, orang belum kerjo lah kecek kerjonyo elok. Kersiap mujai butuak cak kau lah, butuak lah, ha. Weh, jangan kau makan iko, kau kurap, macam mano sedot ini? Ya Allah, ya Tuhan, weh, jangan nian kau makan iko, yo. Kalau nyo kurap, jangan sedot dulu. Itulah sebelum kito sedot, kito tengok. Jangan kau, Jon. Ha, kurap nian. Jadi kalau sebelum disedot dilihat dulu, isap-isap sebelum dihisap, dilihat dulu kurap apo idak. Lah cutiaknyo manis, cak itu, ah. Cutiak iko manis? Manis. Weh, nyo kurap, macam mano yo cutiaknyo manis, iko kersiap macam iko. Lah kalau lah kito isap, kito idak nengok tu, enak ajo kito, ha, cutiak-cutiaknyo manis kalau kito lah isap tu. Weh. Jangan kau tengok, mejam kau, cutiaknyo tu. Oh, idak ndak ambo ngisap-ngisap tu kurap begini, weh. Turunnyo sembuh dulu, baru ambo ndak isap. Turun iko sembuhkan dulu iko, yo. Weh, jangan kau isap-isap yang iko, wah. Lah, cutiaknyo lah manis, cutiaknyo manis, biar nyo kurap, cak iko lah manis. Nah, weh, idak, idak, walaupun, ai idak, weh, isap yang kurap-kurap, idak. Idak minat ambo itu makan itu. Lah, jangan kau, iko mato kau tu pejamkan kau. Ya, macam mana idak iko? Ha, kalau idak kito nengok, macam mana? Ha, mano iko tadi siputnya? Ha, ko lah kurap. Ha, sebelum sedot kito giko kan? Ha, macam mana? Masih ado kurapnyo? Ha, lah, itulah. Mana sedot? Lewat sini. Lah, ha. Cutiaknya, cutiak bawah ko, dia, ko ada cutiaknya. Ha, kalau nyo cak iko, ha. Anyo. Kurap, cutiak je lah kurap. Iyo, mejam ajo, mejam. Kito isap, mejam. Anggap ajo nyo bukan iko nyo, bediri ajo cak tiang listrik nyo. Macam mano? Cuci dulu dak, kalau kurap cuci dulu. Ha, dilap dulu. Iyo. Ha, macam mana iko? Isap. Isap. Manis kan? Idak, nyo mah. Ai, idak enak iko, idak enak iko. Apo, cari yang lain yang elok. Ha, iko enak kalau ko. Ha, iko enak ni, idak ado kurapnyo. Kecik, hoi. Kecik idak enak. Ha, yang iko ajo besak, ha, panjang besak, ha, lunga. Cak iko lah lunga. Enak, cubolah kau, ha. Weh, isap. Kalau nyo besak nyo kurap, idak enak. Enak lah kecik ko. Idak teraso kecik tu. Cuci dulu lah ya. Idak teraso, cubolah. Macam mana? Sedot sini, sedot sini. Sedot, ujungnyo sedot. Masukkan, ha, masukkan dikit. Sedot. Ha. Idak enak kau, jangan kau. Weh, ai idak aku makan itu. Kau iko ngeracuni ambo. Maso suruh ambo sedot-sedot yang bekurap-kurap? Ha, suruhnyo iko dulu, berobat dulu itu. Kelak kalau nyo sembuh dari kurap, ambo sedot. Macam mano iko ko? Oh, idak makan itu yang kasih mano, salap. Mano lah itam, mano lah asin, mano lah tuo bentuknyo itu, mano lah kurap, ambo suruh ambo isap. Idak ndak ambo isap itu. Nah, itulah salap 88. Itulah satu, itulah satu dak. Oh, idak ambo, pokoknyo cak iko ajo yo. Kau baliklah, ambo dah jadi pengurus-pengurus. Siapo ajo kau data, biar ambo ajo data siapo yang dapek, ambo. Biar kau idak usah mikir, kau duduk manis, ambo yang nyarinyo. Yang pantas idak pantas, ambo kasih, ya. Cak itulah ambo ko. Ha, ambo jadi kades cak iko ko, ha. Pusing ambo di rumah tu, orang datang terus lah. Datang cak iko minta duit, minta apo, minta jabatan cak itu. Ha, cak itulah ambo, ha, mending ambo di sungai, cari kersip ambo. Enak ambo siko cari kersip tu lah ambo, ha. Ambo sup nyo, diisap, cak itu ajo. Daripado di rumah, kau nyari ambo di rumah, idak bakal ketemu. Idak pernah kau temu di rumah. Itulah kau. Kau lah ndak jadi kades, tapi kau giliran gawe ado kerjonyo, kau pai. Jangan macam itu, jangan kau ndak duitnyo ajo kau. Lah ambo kecek, jadi pala desa cak itulah. Ambo idak kerjo, yang kerjo tobo kau ko lah, anak buah ambo. Ambo segera ambo nak nyari apo, nyari sekolah, nyari kersip. Itulah ambo. Kalau macam ambo kan itu, hari panas. Ha, ambo kalau hari panas tu cari lah ambo di air. Kalau dingin, cari lah ambo di hotel. Cak itu ambo. Ternyato kau ko memang suko yang isap-isap. Iyo. Cak iko ajo yo. Siapo ajo kah kau jangan kasih, jangan kau yang kasih tahu ambo kasih ini yo, biar ambo cari yo. Pokoknyo kau terimo beres. Kalau idak itu, ha. Jadi kau yang ngatur kan? Ambo yang ngatur. Ha, jadi idak pusing lagi ambo, ngatur lah kau. Kau lah yang ngatur segalonyo kau. Ambo ko, ha, namonyo ajo ambo kadesnyo, cak itu. Sudah, kau yang ngatur. Iyo, kau cari-cari lagi. Kalau orang nyari aku, kau yang iko. Kau yang ngadapinnyo, cak itu. Idak, kau yang tanggung jawab. Ambo cuma ngerjokan, yang macam mano je kerjo di lapangan ambo. Yang tanggung jawab kau, tanggung jawab kau kades, ha. Macam mano? Ambo, kau ngatur ambo? Iyo. Kau yang kades. Ambo kades idak, ambo iko minta ke kau. Jadi, cak itulah, yo. Ha. Ambo ndak yang ngatur ambo, idak ndak ambo diatur ke kau. Pokoknyo, yo. Ha. Kau yang ngatur galonyo? Iyolah. Ambo yang kadesnyo? Kau kades. Ha. Ha, ambo yang ngatur bagian, terserah ambo nak kasih sapo kelak, jangan kau protes. Ha. Lah, kau nak taruh iko galo, keluargo kau. Lah, kena-kena ambo, ambo yang berkuaso. Ngapo kau? Ha. Kau yang ngatur, kan? Iyo, ambo atur. Kau nak galonyo taruh iko keluargo kau, sanak kau, siapo yang kenal kau, tetanggo kau, cak itu. Idak biso cak itu. Ya, kan ambo yang ngurus, ambo yang ngurus. Ha, siapo yang dapat iko ambo yang data, ha. Biar tak ambo yang ngatur, ambo kasih sapo ke sapo, jangan kau yang ngatur. Ha, kau atur kersip tu apo kendak kau, nak kau makan, nak kau hisap, nak kau obatkan kurapnyo dulu. Ha, sebelum kau hisap itu, kau lihat dulu kurap apo idak. Ambo tadi nengok banyak yang kurap itu. Ha, jangan pula kau habis kau hisap-hisap, muluik kau bekurap. Kau ko belum ambo taruh jabatan kau, kau lah ngetitir-ngetitir, muluik kau ngetitir. Emang macam itu, kalau idak ngetitir bukan ambo namonyo. Ha, macam ulat, tu ado ulat situ. Idak bisa diam kau. Pokoknyo kau ngetitir situ, ngetitir situ. Sekarang cak itulah ajo. Idak usahlah kau ngurus. Iyalah ambo taruh keluarga ambo ajo. Ya, seserah-serah ambo, ambo yang itu. Kalau kau yang nyari data, kau kan pasti saudara kau. Terserah ambo, ambo kades. Idak urusan kau. Itu juga ambo yang ngurus, ambo taruh keluarga ambo. Kena ambo, kau kan pikir gitu juga, kau nak taruh sanak kau kalau. Ambo juga. Terserah ambo itulah. Kalau ambo kau idak sanak tu, yang membutuhkan. Kalau kau idak, kelak kito keno azab, kelak keno sumpah orang, kalau sekenak kito taruh, ah, sadar kau tu. Weh, ambo yang berkuasa, serah-serah ambo yang itu. Lah, esa kak mah. Rasain kau, cak itu. Iyalah kau. Kurang ajar kau, ah. Ngapa kau ketawa, Mbok? Rasain kau, tidak bisa kau ngalahkan kades. Iko lah namonyo kades. Kades itu, kalau nyo, iko kades nyo ratu di desanyo. Tidak bisa kau ngalahkan kades. Tidak bisa kau ngaturkan kades. Kau ingat kau yo, kalau kau masih idak taruh ambo, ambo lah jatuh cak iko. Ha, ambo adukan kau. Adukan galo perbuatan kau dek kades lain. Idak bisa kau ngatur. Namonyo kades itu ratu. Ratu di desa. Cak itulah kau. Oh, kini ambo tahu. Ruponyo kau ko kades ngisap. Ngisap kersik kau. Terserah ambo, ambo ko iko lah iko, ambo dek-dek, ambo kersik. Kalau habis ngisap, ha, auranyo keluar. Berarti ini kades hisap. Kades hisap bagian hisap-mengisap. Oh, berarti Anda ini kades mesum. Ternyata kau, benar kata orang, kau iko, oh, kades mesum. Hai, jangan ngaku kau. Jangan kau sekenak kau. Ah, kau tadi ngecek-ngecek. Tidak benar, ngecek cak itu. Kalau ambo, namo baik ambo. Ingat kau, ha? Apo kau? Apo? Ha? Goyangkan. Jangan kau goyangkan. Ha? Jangan goyangkan cak itu. Ha? Jatuh ambo. Jangan kau goyangkan. Jangan. Kau tak tahu. Apa kau tak tahu? Apa nak kau? Ha? Ha? Ya. Apa kau tahu? Orang ngecek banyak-banyak. Kau pejabat mesum, tau kau. Tu dah. Mano ado cak itu? Kau mentang-mentang ambo idak narok kau jadi kades, kau yang cak itu. Iyo, nian kau itu, ha? Ambo yang kau. Jangan cak itu. Woi! Woi! Rasokan. Akhirnya. Oh, tangan tu, woi. Apo kau cak itu, ha? Akhirnya ambo jadi ratu. Ambo kadu kau, yo. Nak ngadu ke siapo? Tadi kau nak ngadu, ambo ngadu kau. Sakit, ambo jatuh dari situ. Ambo juga sakit tadi. Iko ambo gantung, sakit. Ha, iko lah azabnyo. Kau suka ngisap-ngisap, azabnyo itulah. Apo kau cak itu? Kini ko barang hisap ambo bawa, barang bukti kau suka ngisap-ngisap. Ko, ha, barang bukti hisap. Sadar kau, sadar. Belum ado pemilu, iko lah masih lamo. Apo kau nak jadi pejabat, jadi apo, jadi kades? Belum, ambo ajo belum jadi kades. Belum kau jadi kades? Lah belum, mah. Ngapo kau tu lah mau bingung tadi? Kau nak jadi, lah mau gitu ajo kau cak itu. Jadi kito beduo ko hayalan. Iyolah, itu kau. Ambo kan memang menghayal, tau kau ngikut nak menghayal. Ambo lah basah-basah cak iko, ambo. Kau belum jadi kades. Oh, nyesal. Mano kersik ambo tadi? Ko, ha, makan kau iko. Iko yang nyata kersik, dimasak, diisap cak iko. Udah lah, kau isap, kau isap. Ado sampo kau, kito sampo-sampo, kalo ado sampo. Ado lah, iko daun iko bisa jadi sampo. Di iko, cak iko kan dulu. Oh, manusia primitif kau iko, bagian daun-daun ko jadikan sampo. Idak mau nak kau ke kau. Menyesal ambo ke siko lah. Nah, kau yang ngajak ambo menghayal tadi tu. Ternyata kau belum jadi kades. Ambo pikir kau lah jadi kades, ambo lah nyesal ambo datang ke kau. Nah, kau lah datang ke ambo, curhat ke ambo, baik datang ke rumah ambo, malam-malam, siang-siang, pagi-pagi kau lah datang curhat kehidupan kau, kehidupan ambo, sebab apa kau? Kelak dulu curhat dengan kau. Wah, wah, siko ambo kecek, siko ambo. Kau kecek. Ado orang sekini ko, oh. Apo kau? Ternyata dia belum jadi kades. Oh, hayalannya penuh hayalan. Wow, ratu hisap. Ternyata dia suka menghisap. Katonyo tadi nyo ngisap, iko lah kersik. Kersik itu ado yang kurap, ado yang hitam, ado berbulu-bulu pulo. Enak idak yo dihisap-hisap macam itu? Anu ndak lah. Mano nyo ambil kersik tadi dah? Cari juga lah kersik. Ah, makan yang kurap-kurap, hisap yang kurap, tapi dah.